Embiyax namu kana, spkumu sayang o, Iya pgriq tdruy ka bsukan. Niqan kingal jiyax, Lowking ni kuyuh na o, musa smtrung pnaah dgiyaq daya ka payi na. Jima mnimah sinaw ka Lowking. Tmaga siida, ida ga bsukan ni muuyas ka Lowking. Saw nii ka uyas Lowking, niqan kingal snaw Truku. Uda bi ka hnigan na ha. Bsukan mnimah sinaw, mgriq tdruy. Wa, tayal suyang qita wa. Qulung bsukan ka Lowking do, hmtur bi hyaan ka kuyuh na ni lqlaqi na. Ana mgriq tdruy ka Lowking o, ida bi paru busuk ka hnigan na. Ini bi kiisug kensat ni psbu tdruy. Dhuq breenux ka payi na do, ngalun na ka payi na ni hmadut na bitaq sapah na payi. Ini bi kiisug ka lnglungan na, yaa bi hmuya hug? Lowking ni o rngagan na ka kuyuh na. Isu ka pgriq tdruy han hug? Mtkuni bi tunux mu. Smiyuk ka kuyuh na, aji ku, ida isu ka mpgriq tdruy, ima sa imah lala sinaw. Ungat na kla ka Lowking ni do, ana mtkuni ka tunux na ida pgriq nanak tdruy. Mgriq tdruy mniq elug paru siida ka dhiya siida. Nii mhiyug siyaw elug ka dha kensat ni pit, pit, pit sun na ka tdruy Lowking. Htran na ka dhiya ni lmtu siyaw ka Lowking. Puh, puh, puh ka tama baraq Lowking. Yasa sknux bi sinaw ka hiyi na. Smpung hngak quwaq na ka kensat do, kla paru bi busuk niya. Wada dsun sapah kensat kana ka kingal ruwan sapah Lowking da. Ana huya msa twawaw mjiras ka kuyuh ni payi Lowking. Ida asi dsi sapah kensat maha pshgun paah gaya klwa elug klwaan ka dhiya. Niqan bgurah prngagan klwa elug klwaan hini. Qulung bsukan ni mgriq tdruy ka seejiq o, qrapun kensat siida. Nasi ini sruwa smpung hngak do, maha mrana ka pshgun na. Paah 90000, prnaun na bitaq 180000 knlala ka pshgun na. Kiya ka kiya ni, qulung msupu tluung ruwan hiya ka dhiya ga 18 hngkawas quri baraw o ida pshgun ka dhiya uri. Paah 600 bitaq 3000 ka pshgun na ka seejiq nii. Kana laqi Truku, nasi namu mnimah sinaw do, asi sangay sapah ni iya duuy tdruy. Sai rmngaw kana ka alang namu, mhuway namu balay.